Hafidz Abdulhammed Mamalangkay Panabal. Lu ba sekanin ebpun sa Cotabato City. Ladies and gentlemen, let us all welcome Mr. or Al-Hafidz Abdulhammed Mamalangkay Panabal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، أما بعد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya den a paganay-paganay sia na kapanginsukur salkanin u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampay tanu pamun su nia ba a gay, kabamaluli kanu suled tanu, wata tanu, sia kanu agama Islam. Na masla i nia limu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala sa batin sa nia ba a kapendilimudan. Na dikena nia para bu kanu dua kataw a pegkaluma atawa ka migkalinia. Para nia kanu madakel a taw, duakambala a pamilia. Bagu ku ukan atawa ka kapunan su laki sia a pagiugan pembitiala makapantag bun sa pakaragian tanu ba nia. Na pagudasan ku muna i mga lukes ku a nia sa presidential table a nia, sa mga witnesses tanu, di ku den labitan i dikena katawan salkanilan, ugaid na pagudasan ku silan. Endu su kumakamal kanu nia ba a dalpa. Endu su mga ustadz sia, upama mengka aden sia madtalu ku atawa ka madaku-daku a bitiala a di makaustu sia kanu bitiala nu agama tanu agama Islam na sekanu bu i matulun mapatidtu. Upama nin menem sia ka su bitiala tanu sia makaustu, makaandu tanu sia kanu kitab u Allahu Ta'ala endu sunnah u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na pangeni-ngenin tanu i makauman kanu mga timbangan u galebekan tanu a mapia. Endu pangenin tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i makauman kanu kabarakat u nia ba a pakaragian tanu, sa ya maytu na kabamaluli kanu suled tanu atawa ka su timpu ba nia a kapagkalilang. Kagina ka maitu na, nia ku ba nia pagiugan pembitiala na kinadtalu nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, «وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى ثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة». والحديث، ayatan sa ikaisa, في الآية الأخرى، «ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ولتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة». Suratul Rum, ayatan a ika-21. Kagina ka maitu na, nia ba pidtalu ba nia a kabamaluli atawa ka kabangaluma, na dikena nia matag bu dalemetan, ka ped i nia kanu kinasusuguan nu Rasul sallallahu alaihi wasallam atawa ka sunnah u Rasul sallallahu alaihi wasallam i pidtalu ba nia a kabangaluma. Ka kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, «النكاح سنتي، فمن لم يعمل بسنتي فليس مني». Su kabangaluma ba nia, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ukit-ukitan ku i nia ba, tigin. Na entain, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, a di mangaluma, inunta sekanin na pakagaga, mabagel su lawas nin, mabagel su tamuk nin, ya maytu na madakel i tamuk nin, na entain, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, i mama a di sekanin mangaluma, inunta na pakagaga, na dikena, tigin, kuyug sa laki atawa ka da nin, tigin, galebeka su laki, tigin, a galebek. Kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa ayatan a kaped, «يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة». Hey, tigin, sekanu anan a manganguda. Ha? Kagina, atawa ka sekitanu a manganguda. Na entain, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, i pakagaga sekanin sa gastu, sa ya maytu na makagaga sekanin mangaluma, na «فليتزوج», mangaluma sekanin. Amengka di makagaga, na «فعليه بالصوم». Ngintu ka pebpuasa, ngin i pedtalun a pebpuasa? Dikena nia pedtalun a pebpuasa i di pegkan, di peginem. Nia pedtalun ba lu a pebpuasa na pebpuasan nin su langun u galebekan a maksiat, a galebekan a dikena galebek u kaluma. Ya maytu na malepas sekanin, sanggilan nin sekanin, sanggilan nin, ya maytu na makazina sekanin, na entu ba i pagiwasan antu, tig a basa, na pagiwasan nin entu ba, ka entu ba, tigin, i pebpuasa antu. Ugaid na amengka makagaga sekanin, na mangaluma sekanin ka «فليتزوج», ya maytu tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam na mangaluma sekanin amengka makagaga. Ha? Nia pedtalun menem i nia a ba'a, na dua timan i klase a nia a ba'a. Ikaisa na healthy. Ya maytu na kundisyun su lawas. Ha? Ya maytu na tidtu a mama. Ha? Namba i ikaisa a ba'a, na tidtu a mama. Lagi na entu na, nia nin bu gagaga na gastu, na gataga nin su kawagib nu babay salkanin. Ya nin mana na amengka makagaga den sekanin sa magidsan i tamuk enggu su lawas nin na makagaga, na mangaluma sekanin, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Pantag sa binatia tanu antu a ayatan u Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa binatia ku antu a Suratu An-Nisa, na dikena ku nia kahanda embitialan ku sa i kapenduaya. Ha? Dikena kapenduaya i bitialan ku sia. Ustu a pidtalu nu Allahu Ta'ala, ugaid na dikena ini-wajib. Inisugut bu, optional. U pakagaga su mama, ka magaga nin mapatimbang su telu kataw a kaluma nin atawa ka pat kataw, na mangaluma sekanin. Ugaid na inibetad u Allahu Ta'ala sia sa ulian na ayatan a nia i «فواحدة», satiman bu. Ha? Di nu petegela. Ha? Di nu petegela, ya maytu na apia su di gagaga na sigi bu na. Kagina amaingka, sabenal na, niya nakulis bun u babay. Amaingka su babay, ka niya den kadar nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala, i taman na di sekanin matay sa dunya makanduaya, na apia ipamudsud din pan i ulu nin na makanduaya bun. Ugaid na amaingka dikena nin bagi, na apia ngin na babay ka textmate i kaluma na da kabangadam ka, ha? Di kaw makanduaya. Ugaid na entu ba, aden manga rules nin. Ha? Na amaingka makagaga su mama, sa iya maitu na, muman sekanin na, di bun makaungan su babay. Kagina, kadar nin lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabenal na isa bu. I nulianan nu Allahu Ta'ala, sa ulianan a ayatan antu i, fawahida, satiman bu. Sa ayatan na satiman antu a li Nabi tanu. Na su kabangaluma ba niya na, binaluy nu Allahu Ta'ala niya salkitanu, ha? Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Binaluy nu Allahu Ta'ala salkitanu. Supama na su mama, binaluyan nin kanu mama ba antu i manga kaluma. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Iya maitu na. Binaluy nu Allahu Ta'ala salkanilan ba antu i pidtalu a kagkalimua enggu lat a nanam. Kagina nan ba, dua timan ba nan di mapakay a matagak kanu tiwalay i dua timan ba nan. Amaingka paganay anu na tiwala. Na di maawa sa tiwalay i tiwala. Iya maitu na. Kailangan na aden tiwala. Ha? Aden tiwala nu isa't isa tig a basa. Ha, na kailangan intu ba. Kagina amaingka di makatiwala su isa't isa, na anan tu na, niya nin ulian na iwalay. Ha? Tiwalay, kagina da den su tiwala nu uman i isa. Na namba i bagapasen a di maawa. I namba pidtalu ba nan a rahma, mawaddatan wa rahma. Di maawa i namba lat a nanam ba nan enggu kagkalimua. Kagina once maawa i namba dua timan ba nan, na da den, ka pulisi na tiwalay i manggula nin. Ka di den pagayun. Anan tu a, rijal ba ka. Anan tu a nasakitan u mama su babay. Na di man daitu agi ba. Kagina su babay a minamahal, hindi sinasaktan. Na di mapakay a, anan tu na, paidu-paidu bu a lawid nu, anan tu na, gasakit i ginawa nu mama na, muma na lima nin su kaluma nin. Di mapakay a, anan tu na kasakitan u mama su babay. Kagina, kapasangan intu. Na tu maid sa hukuman. Na namba i di maawa sa tiwalay, na pidtalu a kagkalimua, endu lat a nanam. Kagina, pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, tazawwaju fa inna. Pangaluma kanu, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa la tutalliqu. Na di nu tig'in tamagaka. Ha? Kagina, innallaha la yuhibbu zawwaqina wa zawwaqat. Di kalilinian nu Allahu Ta'ala su babay a asal nin bu natakawan su mama na tinagak'in. Mana pegken, anan tu na, endaw i kinananam nin bu na tinagak'in, na di galinian nu Allahu Ta'ala i namba. Ha? Ikadua na di galinian nu Allahu Ta'ala su mama na asal nin bu natakawan su babay na tinagak'in den. Innallaha la yuhibbu zawwaqina wa zawwaqat. Di galinian nu Allahu Ta'ala su babay a asal nin bu natakawan su mama, a tinagak'in den ka linemu sa ped a mama, na di galinian nu Allahu Ta'ala. Maitu bun su mama. Asal nin bu natakawan su babay, na tinagak'in den. Na niya den pinakamapia na hanggang kamatayan. Ha? Taman sa niya nilan bu pitasan na kapatay. Ka entu ba i tidtu-tidtu a tiwalay. Entu ba i bagapasen u kalumay na dunya akhirat na silan bu. Kagina ka maitu, na basi mandu nitu na bitiala tanu, upama nin ka aden sia na bitiala ku a malu nasakitan i pamusungan nu, na entu su bitiala nu ka mamanusay, ha? Upama nin na, dita nitu umbalan a pamagal tanu sa salkitanu, ha? Upama ka aden sia na bitiala tanu masakit, na ipangeni-ngeni tanu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala i ampunan nin salkitanu, di umbalan a pamagal tanu sa salkitanu i manga bitiala a masakit, anan tu na, guna su nasakitan i pamusungan ka na inayanan ka nin, tagak'an ka nin ka. Ha? Pagkautang, na di mapia intu. Niya den pinakamapia na pasensia. Ha? Kagina niya tanu makua na limu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su bitiala tanu sia, nakauman kanu ilmu tanu, nakanut sia kanu kitab u Allahu Ta'ala, sunnah u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na pangeni-ngenin tanu kanu Allahu Ta'ala i kinapakikineg tanu lun na makauman kanu timbangan tanu manga mapia, makauman kanu timbangan tanu mapia, kajawapan, magamit tanu sa uyag-uyag tanu sa dunya. Wa aqulu qawli hadha, wastaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Sukran sa kanu paidu a bitiala ugaid na matag paidu na makangguna. Kena itu sekanin basta-basta paidu bu a bitiala ka tu a bitiala na dait na ipagtagu tanu sa ginawa. Dait ipagtagu sa ginawa nu uman i isa salkitanu asal na mapia su balay-balay. So, bitiala ni ustadz tu na tiwala. No? So, tiwala man anan di ibagawa kun sa uman i isa salkitanu, kagina amaika da tiwala anan na mahirap magkaroon ng totoong pagmamahal. Mahirap magkaroon ng totoong pamilya, mahirap makahanap ng totoong pagmamahal kung wala ang isang tiwala. So, hahanapin natin ang tiwala na 'yan, hahanapin natin ang paki. Kung may pakialam ka, may tiwala ka. Kung may tiwala, merong mabubuo. Okay. So, for the match,